སྐུ་གཟུགས་བཟང་པོ། ད་ང་བཅས་ནཱ་ལས་མར་ལུ་རྒྱང་བསྒྲགས་དངོས་མཐོང་གི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཏེ་ལས་རིམ་ཞུ་ནི་འགོ་བཙུགསཔ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཏེ་མ་པ་ལས་རིམ་གཟིགས་མི་ཏེ་ད་མང་ཤོས་ཅིག་གིས་ར་ཏེ་མ་མཁྱེནམ་དང་མ་ཤེསཔ་ག་ནི་ཡང་མི་འོང་། ཏེ་ད་རེས་ང་བཅས་སྐབས་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཏེ་2018གི་དོན་ལུ་ཏེ་བཙག་འཐུ་གི་དོན་ལུ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་གྱི་ལས་རིམ་འདི་ཚུ་ཏེ་ད་གོ་རིམ་བཞིན་དུ་སྦེ་ར་ཕུལ་ག་ཡོད། ད་དེ་གི་དམིགས་དོན་འདི་ཏེ་མ་པ་ད་ལོགས་སུ་སྦེ་མ་ཞུ་རུང་མང་ཤོས་ཀྱིས་ར་མཁྱེན་དོ་འོང་། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལས་རིམ་འདི་ད་རེས་འགོ་དང་པ་ཕུལཝ་མེན་ཞུ་ནི་ལགས། ད་ཚར་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་ཕུལ་ཡི། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་འདི་ཚུ་དེ་སྦེ་ཐོན་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཁོང་ར་གི་ལྕོགས་གྲུབ་སྟོན་ས་གི་ས་གོ་ཅིག་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་དྲི་བ་དྲིས་ལན་གྱི་ལས་རིམ་ཚུ་གི་སྐབས་ལུ་ཏེ་ད་དེ་བཟུམ་གྱི་ལས་རིམ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ཏེ་ཁོང་ལུ་ལྕོགས་གྲུབ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་ག། དེ་ལས་དེ་དང་འབྲེལ་ཏེ་སྦེ་ཏེ་ཁོང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་འབད་རུང་ཏེ་དེ་ནང་ལུ་ཁོང་ར་གིས་དེ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་པའི་གི་དམིགས་ཡུལ་དང་དགོས་པ་དེ་ལས་ངོ་སྤྲོད་འདི་ཚུ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཕུལ་ནི་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་མེན་ན་ཟེར་ཞིནམ་ལས་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལས་རིམ་དེ་སྦེ་བརྩམས་ཏེ་སྦེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ད་རེས་འབདཝ་ད་ལུ་ཐེངས་ལེ་ཤ་ཡར་སོང་། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ག་ར་གིས་ཏེ་རྒྱབ་ཁུངས་འདི་ཚུ་ཏེ་ཁ་གསལ་སྦེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཞུ་དགོཔ་ག་ནི་ཡང་མེད། ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མཁྱེན་དོ་འོང་ཞུ་ནི། ད་ད་རེས་ཀྱི་ཐད་ཁར་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ནཱ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཏེ་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་འདི་ག་བྱོན་ཏེ་ཡོད་ག་ཞུཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ར་བཀྲིས་སྒང་རྫོང་ཁག་ཏེ་ཤོང་ཕུག་རྒེད་འོག་གི་ནང་ལས་ཏེ་ཆོས་སྐྱིད་ཅིག་བྱོན་ཏེ་སྦེ་ཡོད། དེ་ཚུ་བཏོན་ཏེ་སྦེ་བྱོན་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཞུ་གེ་ལགས། ད་དང་པ་ར་ང་གིས་ནཱ་ལུ་ཅིག་ཨ་ནི་ཞུ་དགོ་ནི་མས། ད་ངོ་སྤྲོད་མ་པ་ང་ར་གིས་ཁྱོད་རའི་གི་རྒེད་འོག་ཅིག་དང་ཏེ་མཚན་ཅིག་འདི་ཞུ་ཡི། ཨིན་ཏེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ཏེ་དེ་ལས་ལྷག་པའི་ངོ་སྤྲོད་འདི་ཞུ་དགོཔ་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་གོ་སྐབས་ཕུལ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ལགས། ང་གི་མིང་ཆོས་སྐྱིད་དབང་ཕྱུག་ཟེར་ཞུ་ཡི་ལགས། ང་གི་གཡུས་འདི་དགའ་གླིང་ལས་ཨིན། རྒེད་འོག་ཤོང་ཕུག། ཏེ་རྒེད་འོག་ཤོང་ཕུག་ལས་ང་གི་གདམ་འཐུ་འདི་གྲུབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཤོང་ཕུག་གི་རྒེད་འོག་གི་མི་སེར་གྱིས་གདམ་འཐུ་འདི་གནངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ ང་གིས་བཀྲིས་སྒང་གི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འདེམས་ཁྲི་གི་ནང་བཙག་འཐུ་གི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ད་ལྟོ་ནཱ་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་གྱིས་ང་བཅས་རེ་འདོད་ཡོད་མི་མི་ངོམ་ཆ་ཁྱབ་ལུ་ང་བཅས་ལུ་གོ་སྐབས་གནངམ་མས། ང་གིས་ཡང་ད་ད་རེས་གོ་སྐབས་ལེན་བཞིན་དུ་ཏེ་འབྲུག་རྒྱང་བསྒྲགས་ལས་འཛིན་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། དེ་ལས་ནཱ་དང་གཅིག་ཁར་འཆི་མེད་ཆོས་ར་ལུ་དེ་ལས་ལས་བྱེདཔ་ལེ་ཤ་འདུག། ཨ་ནཱ་འདི་ཚུ་ལུ་ཡང་ཏེ་ག་ར་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི། འགོ་བཙུགསཔ་དང་གཅིག་ཁར་འགོ་དང་པ་ར་ང་གིས་ད་དྲི་བ་དྲིས་ལན་འགོ་མ་བཙུགས་ཧེ་མ་ང་བཅས་འབྲུག་གི་མི་སེར་ཡོངས་ལུ་ད་ག་ཏེ་བཞུགས་རུང་ཡོད་རུང་ར་འབྲུག་ནང་འཁོད་ནང་ད་ཁྲོམ་ནང་འབད་རུང་གྲོང་གསེབ་ གཡུས་ཚན་མཐའ་ཟུར་ལས་ཕར་ག་ཏེ་བཞུགས་ཏེ་ཡོད་རུང་ར་དེ་ལས་ངོ་མ་ར་ང་རའི་གི་འདེམས་ཁོངས་བཀྲིས་སྒང་རྫོང་ཁག་མི་སེར་ཚུ་དེ་ལས་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབྲུག་མི་སེར་ཕྱི་ཁར་བཞུགས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་ལུ་ང་ར་ལས་བྱོན་པ་ལེགས་སོ། ཨ་ནི་ལས་རིམ་ནང་ད་ཕྱི་རུ་བདེ་ལེགས་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ཏེ་ང་རའི་ངོ་སྤྲོད་ཞུཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་གི་མིང་འདི་ཆོས་སྐྱིད་དབང་ཕྱུག། ད་རྒེད་འོག་དང་འདེམས་ཁོངས་ཀྱི་སྐོར་ལས་ད་ཅི་ཞུ་ཚར་ཡི། ང་རའི་གི་ཁྱད་ཚད་འདི་ང་གིས་ད་གཙུག་ལག་སློབ་སྡེ་འདི་ཤེས་ཡོན་ཆེད་ཚན་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ནང་སྦྱངས་ཡི། ལགས། དེ་ལས་ང་གི་ད་ཉམས་མྱོང་འདི་ག་ཅི་ར་ཨིན་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་འགོ་དང་པ་ར་ང་གིས་ཤེས་རབ་རྩེ་ཀོ་ལེཇ་གི་ཆེད་ཚན་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ནང་ལེགས་སྦྱར་བ་དང་ཏེ་ཨ་ནི་གི་ད་སྡེ་ཚན་གྱི་འགོ་འཛིན་པ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནཱ་ཕྱག་ཞུཝ་ད་ང་གི་ད་འབྲེལ་བ་མང་ཤོས་ར་ན་གཞོན་དང་གཅིག་ཁར་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ན་གཞོན་ལུ་དཔེ་ཆ་ཡང་སྟོན་འབྲེལ་བ་ཡང་འཐབ་ཅི། ང་གིས་ཁོང་འདྲིས་ཡང་འཇུ་ཡི་ཟེར་འཇུ་བཅུག་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི། ཨ་ནི་གཉིས་པམ་འདི་ག་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་གོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་གིས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཕར་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་ལས་འགུལ་ཁང་མ་ནང་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི། དེ་ལས་གསུམ་པམ་འདི་ང་གིས་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ལས་འགུལ་ནང་ཕྱག་ཞུ་ཡི། ད་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་འབད་རུང་ལུང་ཕྱོགས་ཀྱི་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་ལས་འགུལ་འདི་ད་འཚོ་བའི་གནས་སྟངས་ཡར་སེང་དང་ཚོང་ལཱ་འཆམ་ཆིམ་འདི་ཚུ་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་ནི་གི་དོན་ལུ་ད་གྲོང་གསེབ་ལས་ཕར་གཡུས་ཚན་མཐའ་ཟུར་ལས་ཕར་ང་གིས་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ཕྱག་འདི་ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་ཞུ་ཡི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་གིས་ཁྱད་རིག་པ་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས། དེའི་ཤུལ་ལས་ང་གིས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་འབྲུག་ནང་འཁོད་ལག་བཟོ་ལས་ཚབ། ད་བཟོ་རིག་13དང་འདྲ་བའི་གི་ཨ་ནི་ཐོན་སྐྱེད་དེ་ཚུ་རྒྱ་སྐྱེད་བཏང་ནི་གི་རིག་པ་གསརཔ་ཐོག་ལས་རྒྱ་སྐྱེད་འབད་ནི་གི་ཡིག་ཚང་ཅིག་གཞི་བཙུགས་སྦེ་ཨ་ནི་གི་ནང་ སྐད་ཆ་གཙོ་འཛིན་འགོ་དཔོན་སྦེ་ཕྱག་ཞུ་ཡི། ཨ་ནཱ་ཡང་ང་གིས་ལགས་སོ། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ལག་བཟོཔ་དང་གཅིག་ཁར་ད་ཁྲོམ་ཁར་དང་གཡུས་ཁར་ལེ་ཤ་དང་གཅིག་ཁར་ང་གིས་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ལགས་སོ། ད་མ་པ་ཁྱོད་རའི་ངོ་སྤྲོད་དང་དེ་ལས་ད་ཕྱག་ལཱ་ག་ཏེ་ག་ཏེ་གནང་གནངམ་ཨིན་ན་དེ་ཚུ་ཁ་གསལ་ལུ་གསུང་གནང་ཡི། ད་ང་བཅས་ཀྱི་དྲི་བ་གཅིག་འདི་ཏེ་ག་ར་ལུ་སྤྱིར་བཏང་ལུ་ཅོག་ར་འཐདཔ་ར་ཞུ་དོ་ལགས། ད་དེ་ནང་ལུ་ཡང་ཅོག་ར་འཐདཔ་ར་ཞུཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ད་ཕྱག་ལཱ་ཡང་ལེ་ཤ་གནང་ནུག། དེ་ལས་དེ་བཟུམ་སྦེ་ང་བཅས་ར་འོས་འབབ་ཡོད་ཚུ་དེ་ལས་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་ད་གྲོང་གསེབ་དང་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་གནས་ཚད་ཁར་ལུ་ཏེ་ད་འཚོ་བ་ཡར་དྲག་བཏང་ནི་འདི་དེ་གི་ཏེ་ད་ནང་ལུ་ཡང་ཏེ་ད་ཁྱད་རིག་པ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་སྟེ་སྦེ་ལེ་ཤ་ར་བཞུགས་ནུག། ཨིན་དེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་དེ་ཚུ་ག་ར་རྒྱབ་ཁར་ཤུལ་བཞག་སྟེ་སྦེ་ད་རེས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་སྦེ་གདམ་ཁ་རྐྱབ་དགོ་མི་འདི་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་ཨིན་ ལགས། ལགས་སོ། ང་གི་ད་སེམས་ཤུགས་འདི་ད་ཕྱི་གླིངཔ་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨིན་སི་པི་རེ་ཤཱན་ཟེར་ཞུཝ་མས། ད་ང་གི་སེམས་ཤུགས་སེམས་བསྐྱེད་ཟེར་སླབ་རུང་ངོ་མ་འདི་ར་ང་ར་གི་བློ་ལུ་ཡིད་ཆེས་བསྐྱེད་དེ་ལགས། ང་ར་གི་བློ་ད་ཨོ་ཏོ་ཏོ་ཅིག་ཡར་སོ་ཡི། ཡིད་ཆེས་ཅིག་ག་ཏེ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་ར་གི་ད་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་ཕྱག་ཞུ་སྟེ་ལོ་26དེ་ཅིག་ལང་ཡི་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནཱ་ལུ་ང་གིས་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་མི་སེར་འདྲ་མི་འདྲ་ད་ལས་ཁུངས་འདྲ་མི་འདྲ་ལས་ཚོགས་ལེ་ཤ་དང་གཅིག་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཨ་ནི་འབྲེལ་བ་འཐབ་ད་ང་གིས་ད་མི་སེར་འདྲ་མི་འདྲ་གི་རེ་འདོད་དེ་ཚུ་ཧ་གོ་ཡི་ལགས། མི་སེར་འདྲ་མི་འདྲ་དེ་ཚུ་གིས་ཁོང་གིས་ང་ད་ང་ལས་རེ་འདོད་དེ་ཚུ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་ཨིན་ན་ཨ་ནི་དེ་ཚུ་ཡང་ཧ་གོ་ཡི། ཁོང་གིས་ང་གིས་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་པ་ཅིན་ཏེ་ང་ར་གི་སེམས་འབད་རུང་ར་སྤྱིར་བཏང་མི་སེར་གྱི་སེམས་ནང་འབད་རུང་ར་ཏེ་ཕན་ཐོགས་ཅིག་མི་འབྱུང་ག་ཟེར་བའི་གི་བསམ་འཆར་གྱིས་འབད་སྦེ་ང་ལུ་སེམས་ཤུགས་བསྐྱེད་མི་ཅིག་ཨ་ནི་ཨིན། ཏེ་གཉིས་པ་འདི་ད་སེམས་ཤུགས་བསྐྱེད་བཅུག་མི་འདི་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་དང་ལྔ་པ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ངོ་མ་འདི་ར་ང་བཅས་ད་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་གིས་ཁོ་ར་གི་རང་དོན་འདི་ད་བློས་བཏང་སྟེ་ལགས་སོ། ང་བཅས་ཀྱི་ད་གཞུང་དང་མི་སེར་གྱི་མཐའ་དོན་ལུ་གཟིགས་ཏེ་ད་ལགས་སོ། དབུ་ཁྲིད་ཀྱི་ཕྱག་འགན་འདི་ཧྲིལ་བུམ་སྦེ་གནང་། ལམ་སྟོན་བཟང་པོ་འདི་ཚུ་ག་ར་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ལུ་གནང་སྦེ་སྦེ་ད་ལྟོ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་དང་མི་སེར་འདི་ག་དེ་སྦེ་ག་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་དགའ་ཏོག་ཏོ་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་ སྲུང་སྐྱོབ་ཞི་བདེ་ག་ཅི་ལས་འབད་རུང་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་སྐྱིད་ཏོང་ཏོ་གཞན་རྒྱལ་ཁབ་དང་མ་འདྲཝ་སྦེ་སྦེ་ཡོད་མི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་འབྲུག་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོ་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་གིས་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ངོ་མ་འདི་ར་ཏེ་འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་གིས་ང་བཅས་མི་སེར་དང་རྒྱལ་ཁབ་མཐའ་དོན་ལུ་གཟིགས་ཏེ་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་འདི་གཞི་བཙུགས་གནང་གནངམ་ཨིན། ད་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ཀྱི་གཞི་འདི་ངོ་མ་འདི་ར་འབྲེལ་གཏོགས་ང་བཅས་ཀྱི་ད་ཕྱི་གླིངཔ་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་པར་ཊི་སི་པེ་ཤཱན་ཨིན་མས། ད་འབྲེལ་གཏོགས་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ཚོགས་རྒྱན་བཙུགས་མི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་སྦེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱིས་འདེམས་ངོ་སྦེ་བཅའ་མར་གཏོགས་ནི་ཡོདཔ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་བཅའ་མར་གཏོགས་པ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ཀྱི་གཞི་འགྱམ་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་ལགས། དེ་ལས་ནུས་སྟོབས་ཅན་འགྱོ་ནི་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་གོ་སྐབས་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ལགས། འབྲུག་རྒྱལ་བཞི་པ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ནང་ལུ་འབདཝ་ད་ལུ་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ནང་ལུ་བཙག་འཐུ་ལེ་ཤ་འདུག། ད་དེ་གི་ནང་ལས་ད་ང་བཅས་ར་ད་གཅིག་འདི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་དང་ཚོགས་སྡེ་འབདཝ་ད་ལུ་ཏེ་ཚོགས་འདུ་གི་ནང་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་སྤྲོ་བ་མ་ལེན་མི་ལོ་མ་ལེན་མི་ན་ཟེར་བའི་གི་དོགས་པ་ཅིག་ཆགས་ཏེ་སྦེ་ནཱ་གིས་ཕྱག་ཞུ་ནི་སྦེ་ར་ཨིན་ཟེར་གསུངས་ཏེ་ཕྱག་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིནམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་དང་ཚོགས་འདུ་ནང་ག་ཅི་ནང་ར་བཅའ་མར་གཏོགས་ཏེ་འབད་རུང་ཕྱག་ཞུ་སའི་ས་གོ་མས། ཏེ་ནཱ་ལུ་བཅའ་མར་མ་གཏོགས་པ་ཅིན་ནཱ་ལུ་ང་བཅས་ར་ཞི་གཡོགཔ་སྦེ་སྡོད་དེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ཏེ་གཞུང་དང་མི་སེར་གྱི་ཕྱག་ཞུ་ནི་ར་མས། ཨིན་དེ་ར་འབད་ཞུ་རུང་ནཱ་གིས་དམིགས་བསལ་གྱི་གདམ་ཁ་འདི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་རྐྱབ་སྟེ་འདུག་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་སྲིད་ཚོགས་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྤྲོ་བ་ཅིག་མེད་པས་ན་ ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ང་བཅས་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ནང་བཙུགས་ཏེ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་གསུམ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་དང་པ་ར་ང་བཅས་འབྲུག་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོ་དབུ་ཁྲིད་ཡར་ད་ལུ་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ལས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་དེ་ལས་ཚོགས་འདུ་ལགས། ད་མ་གཞི་མ་པ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་རུང་ར་ཏེ་དམངས་གཙོའི་རིང་ལུགས་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་བཟུམ་ཨིན་མས། ལགས། ཨིནམ་ད་ང་གི་སྤྲོ་བ་འདི་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་འདི་ད་བཅའ་ཁྲིམས་ནང་འབད་རུང་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་མོ་ནང་འབད་རུང་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་དང་འབྲེལ་བ་མེད་པའི་གི་ལགས། སྡེ་ཚོགས་ཟེར། ཏེ་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གི་འབྲེལ་བ་མེད་པའི་སྡེ་ཚོགས་ཟེར་སླབ་ད་ང་ལུ་ག་ཅི་སྦེ་སྤྲོ་བ་མེད་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་གིས་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་གི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་སྤྲོ་བ་མི་འོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་མས། ཨིནམ་ད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་འདི་ང་ར་གི་ངེད་རང་ཡིད་ཆེས་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་མ་པ་ན་གཞོན་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ཤེས་རབ་རྩེ་གི་ལེགས་སྦྱར་བ་སྦེ་བཞུགས་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་ན་གཞོན་ཚུ་གི་འགོ་འཛིན་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནང་། དེ་ལས་དེ་ནང་ལུ་ན་གཞོན་ཚུ་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ན་གཞོན་གྱི་གཡོག་མ་ཐོབ་པའི་དཀའ་ངལ་ན་གཞོན་ལང་ཤོར་ཐལ་བའི་དཀའ་ངལ་ན་གཞོན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་སྟབས་མ་བདེ་བའི་དཀའ་ངལ་འདི་ཡོདཔ་ཁྱད་མེད། ཏེ་ད་ལོག་སྟེ་ར་ལེགས་སྦྱར་བ་སྦེ་ཕྱག་ལཱ་གནངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་དེ་བཟུམ་གྱི་ཏེ་ད་མ་གནས་སྟངས་ནང་ལུ་དཀའ་ངལ་བྱུང་སྟེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་སྟབས་མ་བདེཝ་ཐོན་ཏེ་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་གི་ཏེ་དཀའ་ངལ་སེལ་བསླབ་སྟོན་རེ་གནང་བསླབ་བྱ་རེ་གནང་སྦེ་འབད་ནི་གི་འོས་འབབ་ཀྱི་ས་གོ་ཅིག་འདུག། ད་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ནང་ལྷོད་པའི་སྒང་ལས་ཡང་སྲིད་བྱུས་རེ་བཟོ་འཆར་གཞི་རེ་བརྩམས་སྦེ་མ་གཏོགས་ཅིག་ན་གཞོན་དང་ཐད་ཁར་འབྲེལ་བ་འཐབ་སྟེ་སྦེ་འབད་ཚུགས་སའི་ས་གོ་ཅིག་མིན་ནུག། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ཡང་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་ཐུགས་བསམ་བཞེས་ཅི་གོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། སློབ་དཔོན་འཆི་མེད་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཨ་ནི་དྲི་བ་ནཱ་གིས་བཀོད་གནང་ཡི། འབདཝ་ང་བཅས་ནཱ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་ངོ་མ་གདོང་ལེན་ངོ་མ་འདི་ལཱ་གཡོག་མེད་པའི་གི་དཀའ་ངལ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ལྟོ་སྙན་ཞུ་བལྟཝ་ད་ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་ད་ལཱ་མེད་པའི་གི་ཚད་འདི་2.1ཨིན་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ལཱ་མ་ཐོབ་པའི་ངོ་མ་འདི་ང་བཅས་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ང་བཅས་དཀའ་ངལ་འབྱུང་དགོཔ་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ང་གིས་བལྟ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་དཀའ་ངལ་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་དཀའ་ངལ་མེན་པར་སྦེ་སྦེ་ང་བཅས་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་གོ་སྐབས་བཟུམ་ཅིག་ཚོརཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབྱུང་ངེས་བཟུམ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ལགས། ད་ན་གཞོན་ཟེར་སླབ་མི་ང་བཅས་ལོ་ཧེ་མའི་གི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་མི་མཁྱེན་ལགས། ད་ལྟོ་གི་ང་བཅས་འབྲུག་གི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མཁས་པ་ཨིན་ལགས། གནམ་མེད་ས་མེད་ཤེས་ཡོན་འཇམ་འཇམ་གྱི་མནོ་བསམ་བཏང་ཤེས་མི་རིག་པ་ཟབ་ནང་འགྱོ་ནི་གི་ཨ་ནི་བཟུམ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ནཱ་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ན་གཞོན་གྱི་ལཱ་མ་ཐོབ་པའི་དཀའ་ངལ་ཟེརཝ་ད་ང་ཧ་ལས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ང་གིས་ད་བཙག་འཐུ་གྲུབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་གི་ནུས་ཤུགས་ད་ཕྱི་གླིངཔ་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་ཨེ་ནར་ཇི་ཨིན་མས། ཨ་ནི་འདི་ཚུ་མང་ཤོས་ར་ང་གིས་ན་གཞོན་གྱི་དཀའ་ངལ་སེལ་ནི་གི་ནང་བཙུགས་ནི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ང་གིས་ད་ལྟོ་ཨ་ཙི་ཅིག་གོ་སྐབས་གནངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ན་གཞོན་གྱི་དཀའ་ངལ་འདི་ང་བཅས་འབྲུག་ལུ་རྐྱངམ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ད་རྒྱ་གར་དང་ཡར་རྒྱ་མི་གི་ད་མི་སྟོབས་ཐེར་འབུམ་ལས་ལྷག་སྟེ་རུང་ར་ན་གཞོན་གྱི་དཀའ་ངལ་ཟེར་སླབ་ནི་མིན་འདུག་ལགས། ཁོང་གི་དཀའ་ངལ་རེ་རེ་མིན་འདུག། ལགས། ནཱ་དཀའ་ངལ་ཡོད་མི་འདི་ང་བལྟ་བ་ཅིན་གཅིག་ཟད་དོ་ཡོདཔ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ན་གཞོན་རོགས་ལ་ལུ་མཁས་པ་མཁས་རིག་པ་འདི་ཚུ་གིས་སླབ་མི་ད་འདྲི་བ་ཅིན་སྨོ་ཤིག་ལགས། ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གི་གཟུགས་ནང་མེ་སྟག་ལེ་ཤ་ཡོད་ཟེར་མས། ད་ང་བཅས་ཤར་ཕྱོགས་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་མེ་སྟག་པ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ང་བཅས་སྲིད་བྱུས་ལམ་ལུགས་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་མེ་སྟག་འདི་མེ་སྟག་པ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ཕྱི་ཁར་ཐོན་འོང་ནི་མས་པ་ལགས། མེ་ལགས་སོ། འབར་སྦེ་སྦེ། ཏེ་ཨ་ནི་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཏེ་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གིས་ག་ཅི་འབད་རུང་འབད་ཚུགས་ཨིནམ་ད་ང་བཅས་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་མ་འོངས་ཀྱི་གོ་སྐབས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གོ་སྐབས་སྦོམ་ཅིག་ཨིན། མ་འོངས་ཀྱི་རྒྱལ་ཁབ་འདི་སྒྲིང་སྒྲིང་མ་འོངས་ཀྱི་ང་བཅས་ཀྱི་མི་སེར་གྱི་སྐྱིད་སྡུག་དང་རེ་འདོད་འགྲུབ་དགོ་པ་ཅིན་ད་ལྟོ་གི་ན་གཞོན་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་གནམ་མེད་ས་མེད་གསོ་སྐྱོང་འབད་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས། ད་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ད་ན་གཞོན་གུ་ར་ཞུ་ད་གེ། ད་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ན་གཞོན་མཐོ་རིམ་ཤེས་ཚད་མཐར་འཁྱོལ་མི་སློབ་རིམ་10པ་མཐར་འཁྱོལ་མི་སློབ་རིམ་12པ་མཐར་འཁྱོལ་མི་ཚུ་གི་དབང་ལུ་ཏེ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་སྟོང་ཕྲག་སྟོང་ཕྲག་སྦེ་ཐོནམ་མས་ལགས། ད་ཧེ་མའི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་འདི་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་700 800 300 400 ལས་བརྒལ་མི་ཐོན་མས། ད་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ད་ལཱ་གཡོག་གི་གོ་སྐབས་ཅིག་འདི་འབད་རུང་ག་ཅི་འབད་རུང་ར་སྟབས་བདེ། ད་ད་རེས་ནངས་པ་ཏེ་ཡོདཔ་ཅིག་སྟོང་ཕྲག་ལྔ་དྲུག་སྦེ་ཐོན་སྟོང་ཕྲག་བཞི་ལྔ་སྦེ་ཐོན་སྦེ་འབད་བའི་སྒང་ལས་ག་ར་ལུ་ཏེ་ལཱ་གཡོག་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ཚུགས་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ནཱ་གིས་གསུངས་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་འོས་འབབ་དང་ལྡན་ཏོག་ཏོ་ཅིག་སྦེ་འགྱོ་དོ་ག་མནོ་བའི་དོགས་པ་ཡོད། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ལཱ་གཡོག་གི་དཀའ་ངལ་སེལ་ནི་ཚུ་ཅིག་ག་ར་མ་ཕྱགས་མ་ཕྱགས་མི་དང་དེ་ལས་ཕུགས་ཐ་ལི་ཆུ་མི་ནང་ཚུ་བཞག་པ་མི་བཏུབ་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་རང་སོ་སོ་སྦེ་ཤེས་ཚད་དང་མཁས་ཚད་དང་མཐུན་པའི་གི་ཏེ་ད་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་བྱིན་དགོ་པས། དེ་ཚུ་ཧེ་མ་ཡོད་མི་ཚུ་གི་གང་སོང་ནུག། ཤུལ་མ་འོང་མི་ལུ་གོ་སྐབས་ལོ་རེ་ནང་ལུ་རེ་གཉིས་ལས་བརྒལ་མི་འོང་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་འོས་འབབ་འོང་ག་མནོ་བའི་དོགས་པ་ཅིག་ཟ་ཡི་ལགས། ཨིན་མས་ལགས། ད་ལྟོ་ནཱ་འཆི་མེད་ཀྱིས་གསུངས་མི་འདི་ང་བཅས་སྤྱིར་བཏང་གི་མནོ་བསམ་བཏང་ནི་ཨིན་མས་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་དེ་སྦེ་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ཟེརཝ་མས་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ལགས་སོ། ད་ན་གཞོན་ཟེར་མི་འདི་ང་བཅས་ལོ་14་ལས་ད་དེ་ལས་25་ལས་འོང་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས་སོ། ད་ནཱ་འབྲུག་གི་མི་སྟོབས་ལས་བལྟ་བ་ཅིན་ད་བརྒྱ་ཆ་55་དེ་ཅིག་ཨིན་མས་ལགས། ལགས་སོ། ད་ལྟོ་སྙན་ཞུ་འདི་མིན་འདུག། དེ་འབདཝ་ད་ང་གིས་ཕོ་ཚོད་གུ་བཀོདཔ་ད། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱི་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི། ད་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་ཟེརཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལཱ་བྱིན་ནི་རྐྱངམ་ཅིག་མེན། ང་བཅས་ཀྱི་གནས་སྟངས་ར་ཡོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་འབད་ནི་གི་གནས་སྟངས་ཕྱི་གླིངཔ་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་enabling environment ཟེར་སླབ་མི་སྨོ་ཤིག། ལགས་སོ། ཏེ་རང་གི་ལཱ་རང་གིས་སྤྲོད་འོང་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་རང་གི་ལཱ་རང་གིས་སྤྲོདཔ་ད་དེ་ལས་ཁོ་ར་གི་ཚོང་ལས་སྒོ་གཞི་བཙུགས་སྦེ་འོང་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས་སོ། དེ་ལས་ཁོང་ལཱ་འཚོལ་མི་མེད་པར་སྦེ་སྦེ་མ་འོངས་པ་ལུ་ཁོང་ལཱ་བྱིན་མི་འདི་ཁོང་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་སྤྱིར་བཏང་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱིས་གོང་འཕེལ་འགྱོ་བ་ཅིན་རྒྱ་སྐྱེད་འགྱོ་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་སྒེར་སྡེ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་སྒྲིང་སྒྲིང་འགྱོ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ང་བཅས་ད་ལྟོ་བཞུགས་ད་ཨ་ནི་འཐོན་འགྱོ་མི་ང་བཅས་སྒེར་སྡེ་འདི་ད་ལྟོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཅིག་ཤུགས་མེད་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ད་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་ངོ་མ་འདི་ར་སྒེར་སྡེ་ནང་ལས་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། ལགས་སོ། ཏེ་ཨ་ནི་གི་གནད་དོན་ལེ་ཤ་ཡོད། ཏེ་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་ང་བཅས་གོ་སྐབས་ཐོབ་པ་ཅིན་ཏེ་ཨ་ནི་དེ་ཚུ་སེལ་ནི་གི་གོ་སྐབས་གནམ་མེད་ས་མེད་འདུག་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ལགས། ད་ང་ད་ཅི་ཁྱོད་རའི་གི་ངོ་སྤྲོད་ནང་ལུ་ཁྱོད་རའི་གི་ཉམས་མྱོང་གུ་གཞི་བཞག་མི་ནང་ལས་ཅིག་འདི་ན་གཞོན་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཁྱོད་རའི་གསུམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་གི་དྲི་བ་འདི་ང་གིས་ད་ཧ་ལམ་ཅིག་སྦེ་ང་གིས་ཞུ་ཚར་ཡི་ལགས། ད་ག་ར་གནམ་མེད་ས་མེད་དེ་གུ་ར་སྡོད་ད་པ་ཅིན་དུས་ཚོད་ཚང་ནི་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་བཟོ་རིག་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ད་ཁྱོད་རའི་གི་ཕྱག་ལཱ་ཅིག་གནང་སྟེ་སྦེ་དེ་ནང་ལུ་ཕྱག་ཞུ་ཡི་ཟེར་ཏེ། ད་དེ་ནང་ལུ་ནཱ་གིས་གྲུབ་འབྲས་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཐོན་སོ་ཅི་ག་ཟེར་མི་ཅིག་དང་འོས་འབབ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་གཟིགས་སོ་ཅི་ག་ཟེར་མི་ཅིག། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཏེ་ད་བཟོ་རིག་གི་ཏེ་ཁྱད་ཆོས་ཡོད་མི་ཁྱད་གཞི་ཡོད་མི་བཟོ་རིག་གི་ག་ཅི་ར་འབད་རུང་ཕྱག་ལཱ་གནང་ཚུགས་མི་ཐོན་སྐྱེད་བཏོན་ཚུགས་མི་ཙང་ཙ་མས། དེ་འབདཝ་ད་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་གཟིགས་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ག་ར་ཕྱི་ཁ་ལས་ནང་དེ་སྦེ་དེ་སྦེ་བཙོང་མི་ཙང་ཙ་མས་ལགས། འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལུ་ད་བཟོ་རིག་13་གྱི་ཚོང་ཁང་ནང་ཕར་ལུ་ཏེ་ད་ལག་བཟོའི་ཚོང་ཁང་ནང་ཕར་བལྟ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ནང་ལས་ཐོན་ཐོན་མི་གི་བཟོ་རིག་གི་མཁོ་ཆས་དེ་ཚུ་ཚོད་ནང་ཡི་ཚ་བཟུམ་ཅིག་མིན་འདུག་ལགས། ཨ་ཙི་ར་མས། ག་ར་ཕྱི་ཁ་ལས་ནང་དེ་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་བཙོང་མི་ཙང་ཙ་མས། ཨ་ནི་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ད་དེ་ཚུ་ནང་ལས་ནཱ་གི་ཉམས་མྱོང་དང་ད་ལྟོ་ཚུན་ཐོབ་སྟེ་ཡོད་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཕན་ཐོགས་ཟེར་མས་གོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། ད་མ་གཞི་ང་བཅས་ཡིད་ཆེས་དང་ངལ་རངས་འདི་ག་ཏེ་ལུ་འགྱོ་དགོཔ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་རིག་པ་གསརཔ་ལུ་འགྱོ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་གནས་སྟངས་ལྟཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རིག་པ་གསརཔ་ད་ཕྱི་གླིངཔ་ཁ་ནང་འབད་བ་ཅིན་creativity innovation ཟེར་སླབ་ནི་འདུག་སྨོ་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ད་ཅི་ང་ཞུ་དོ་བཟུམ་སྦེ་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་གི་གཟུགས་ཁ་ལས་མེ་འབར་དོ་བཟུམ་ཅིག། ད་ཨ་ནི་གི་གནས་སྟངས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་རིག་པ་གསརཔ་གི་ལཱ་འབད་ནི་གི་རིག་པ་གསརཔ་འདི་ངོས་ལེན་མ་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱི་ད་འབད་ས་ག་ཏེ་ཡང་མིན་འདུག་པ་ལགས། ལགས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ལེན་ས་ག་ཏེ་ཡང་མིན་འདུག། ད་ང་བཅས་ད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་ར་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གནས་སྟངས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་འབད་ཚུགས་པའི་གནས་སྟངས་མེད་པ་ཅིན་ལགས། ད་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་འགྱོ་ནི་གི་ཉེན་ཁ། ད་ཉེན་ཁ་ཡང་མེན་པར་ཨ་ནི་བཟུམ་ཅིག་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱོ་དོ་ཡོདཔ་མས། དེ་འབདཝ་ད་ད་ང་བཅས་དུས་ཡུན་མངམ་འགྱོཝ་ད་མ་འོང་སྨོ་ཤིག་ལགས། ང་བཅས་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་འདི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བཟོ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་འགྲིགས་གེ་སྦེ་འགྱོ་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ལགས། ཨིནམ་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་རེ་རེ་གཉིས་འདི་ཐོན་སྐྱེད་འདི་ཚུ་ཕྱི་ཁ་ལས་ནང་འདྲེན་འཐབ་མི་འདི་ཡང་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཁོང་གི་རིག་པ་དང་ང་བཅས་ཀྱི་རིག་པ་འདི་བསྡོམས་ད་པ་ཅིན་ལགས། ང་བཅས་ཀྱི་ཐོན་སྐྱེད་ཀྱི་སྤུས་ཚད་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས། ད་ནཱ་གི་ཉམས་མྱོང་ཅིག་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཏེ་ད་ཤེས་ཚད་ནང་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཤེས་ཚད་ནང་ལུ་སྦྱང་དེ་ཚུ་ལཱ་གི་ཤེས་ཚད་དེ་ནང་ལུ་སྦྱང་སྦེ་འབདཝ་ད་ལུ་ད་གཞུང་ག་ར་བྱོན་ཏེ་འབད་རུང་ཏེ་གཞུང་གཅིག་གིས་གཅིག་ལུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བུ་ལོན་གྱི་སྐོར་ལས་ར་ཏེ་སྐྱོན་བརྗོད་དང་ཏེ་ད་དེ་ཚུ་དེ་སྦེ་བཤད་དེ་ར་ཡོད་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལོ་རྒྱུས་ཀྱི་གནད་དོན་དེ་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་གཞུང་དང་པའི་སྐབས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་བུ་ལོན་དེ་སྦེ་བཟོ་ད་ནུག་ལོ། ཏེ་དང་པ་གི་ད་ད་རེས་གཉིས་པ་སྐབས་སུ་འབད་ག་ལས་ཏེ་བུ་ལོན་ནཱ་གི་སྐབས་ལུ་བཟོ་ནུག་ལོ་ཟེར་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གི་ཚོགས་ཁང་དེ་ནང་ལུ་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཚོགས་ཁང་དེ་ནང་ལུ་ནཱ་གིས་གསུང་གྲོས་མཇལ་བྱུང་། བུ་ལོན་གུ་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཏེ་རྩོད་བཤེར་དང་དེ་ཚུ་ཏེ་ད་བྱུང་ས་དེ་སྦེ་མཇལ། ད་ནཱ་དཔལ་འབྱོར་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ཤེས་ཚད་ཡོད་མི་ཅིག་མས་ལགས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་དེ་ལུ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་བསམ་བཞེས་དོ་གོ། ག་དེམ་ཅིག་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སོང་པ་ཅིན་ནཱ་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ག་བཟུམ་གྱི་རྒྱབ་སྐྱོར་ཅིག་ཕུལ་ཚུགས་མས་གོ་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། མ་པ་བུ་ལོན་གྱི་ད་རྩོད་བསྡུར་གནམ་མེད་ས་མེད་འགྱོ་དེས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་རྩོད་བསྡུར་འགྱོ་མི་འདི་ང་བཅས་ཀྱིས་བལྟ་བ་ཅིན་མང་ཤོས་ར་སྲིད་དོན་ཚོགས་པ་ཆ་ཁྱབ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཁྱད་ཆོས་དེ་ལས་འཛམ་གླིང་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་དཔེ་འབད་བ་ཅིན་འཛམ་གླིང་གི་དངུལ་ཁང་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ལས་International Monetary Fund སྨོ་ཤིག་ལགས། སྤྱི་ཚོགས་དངུལ་འབྲེལ་མ་དངུལ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཨ་ནི་གི་བསམ་འཆར་བཀོད་པ་ཅིན་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་མ་དངུལ་གྱི་དཀའ་ངལ་འདི་མིན་འདུག་ཟེར་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ང་གིས་འབད་རུང་ར་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་ཡར་རྒྱས་གཏང་དགོ་པ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་མ་འོངས་ཀྱི་དོན་ལུ་སྒྲིང་སྒྲིང་བཟོ་དགོ་པ་ཅིན་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་འདི་མི་སེར་གྱི་སྐྱིད་སྡུག་དང་རེ་འདོད་སྒྲུབ་དགོ་པ་ཅིན་ད་ལྟོ་བུ་ལོན་ལེན་དགོ་ལགས། ལགས། དེ་འབདཝ་ད་བུ་ལོན་ལེན་ནི་གི་འདི་ཚད་ཅིག་ཡོད། ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ནང་བུ་ལོན་ག་ཅི་ནང་འདུག་ཟེར་བ་ཅིན་གློག་མེ་ལས་འགུལ་ནང་ཨིན་མས་ལགས། ད་གློག་མེ་ལས་འགུལ་གྱི་བུ་ལོན་དེ་ཚུ་ག་ར་ཁོ་ར་གིས་སྤྲོད་ནི་གི་འོས་འབབ་འདུག་ལགས། Self liquidating ཟེར་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་གཞན་གྱི་འདི་ཏེ་བུ་ལོན་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ཨིན་ལགས། ང་བཅས་མི་སྡེ་གོང་འཕེལ་སྣུམ་འཁོར་ལམ་རྐྱབ་ནི་གི་སྨན་ཁང་དེ་ཚུ་རྐྱབ་ནི་གི་དེ་ཚུ་ང་བཅས་མི་སེར་གྱི་དོན་ལས་དགོ་ལགས། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་ཚད་འདི་མཁྱེན་དགོ། ང་གིས་གནས་སྟངས་བལྟཝ་ད་ང་བཅས་བུ་ལོན་གྱི་གནས་སྟངས་བལྟཝ་ད་དཀའ་ངལ་ག་ནི་ཡང་མི་མཇལ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་ནང་ལུ་ལགས་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་དོགས་པ་སྦེ་ར་ཞུ་དོ། ད་ང་བཅས་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་འདུ་གི་གསུང་གྲོས་དེ་ཚུ་གནང་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་བུ་ལོན་གྱི་ཚད་འདི་སྟོན་པའི་སྐབས་སུ་ལུ་གློག་མེ་ལས་བཏོན་པའི་གི་བུ་ལོན་ཟེར་གློག་མེ་མེན་མི་གི་བུ་ལོན་ཟེརཝ་ད་ལུ་གློག་མེ་ལས་བཏོན་པའི་གི་བུ་ལོན་དེ་ཚུ་ལོག་སྟེ་འདི་ཚང་མ་ཡང་བཏབ་མ་དགོཔ་བཟུམ་སྦེ། ཏེ་དེ་ཚུ་འདི་ལུ་སྐྱེད་མ་ཕོགཔ་བཟུམ་སྦེ་གི་ཏེ་ཚོར་སྣང་མི་སེར་ཚུ་གིས་བྱུང་སྲིད་ནི་མས། གློག་མེ་ལས་གློག་མེ་མ་ཡིན་མི་གི་བུ་ལོན་འདི་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁ་ཙ་ལེན་ཞིནམ་ད་རེས་སྤྲོད་དགོཔ་བཟུམ་གི་ཚོར་སྣང་ཅིག་དང་གློག་མེ་ལས་བཏོན་མི་འདི་འབད་བ་ཅིན་ལོ་བརྒྱ་བརྒྱ་སྦེ་བཞག་རུང་ཏེ་འོས་འབབ་མེདཔ་བཟུམ་སྦེ་ཨ་ནི་བཟུམ་གྱི་ཚོར་སྣང་རེ་བྱུང་སྲིད་མས། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གློག་མེ་ཨིན་མི་གི་བུ་ལོན་དང་མེན་མི་གི་བུ་ལོན་གཉིས་ཀྱི་བར་ན་ལུ་ཁྱད་པར་འདི་ག་དེ་སྦེ་ཅིག་བརྩི་དགོཔ་ཨིན་ན་ཅིག་གསུང་གནང་ཟེར་བ་ཅིན། དཔལ་འབྱོར་གྱི་རིག་པ་ནང་ལས་སྦེ་ལགས། ད་བུ་ལོན་ལོག་ཚབ་མ་སྤྲོད་ནི་གི་འགན་ཁུར་འདི་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དངུལ་ཁང་ལྟེ་བ་འདི་ཨིན་མས་ཟེར་ལགས། ཞུ་ནི་སྦེ། དངུལ་ཁང་ལྟེ་བ་དང་ང་བཅས་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ལས་རིམ་ག་ར་ཁོང་ལུ་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་ང་གིས་ནཱ་སླབ་སྦེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ནང་ག་ནི་ཡང་མིན་འདུག། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་གིས་སླབ་རུང་ར་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཆ་མ་བཞག་ནི་གི་ཉེན་ཁ་ཨིནམ་ད་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ང་བཅས་གློག་མེ་དང་འདྲ་བའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ང་བཅས་མནོ་བསམ་བཏང་དགོཔ་ར་མིན་འདུག་མེན་ན་ལགས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ག་ར་ད་རྒྱ་གཞུང་དང་ང་བཅས་འབྲུག་གཞུང་གི་ད་གན་རྒྱ་དང་འཁྲིལ་ཏེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས། ད་གློག་མེ་མེད་པའི་གི་ཨ་ནི་གློག་མེ་དང་མ་འབྲེལ་བའི་གི་བུ་ལོན་འདི་ཚུ་འདི་ང་བཅས་ད་དངུལ་རྩིས་ལྷན་ཁག་གིས་ད་ཟླཝ་རེ་རེ་དུ་སྤྲོད་དེ་ར་འདུག་ལགས་ཟེར། ཏེ་དཀའ་ངལ་ག་ནི་ཡང་མི་མཐོང་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ། ད་གནས་ཚུལ་བལྟ་བ་ཅིན་ང་བཅས་བུ་ལོན་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་མར་ཕབ་འགྱོ་དེས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ལགས། ལགས། ད་ཨ་ནི་ད་གློག་མེ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ནང་ལུ་ར་ཞུ་གེ། ད་ལ་ལུ་གིས་འབདཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་རའི་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་བུ་ལོན་འདི་ཚུ་ལེན་ཞིནམ་ལས་མ་རྩ་འདི་ག་ར་གློག་མེ་ལུ་ད་འགྲོ་སོང་བཏང་མི་འདི་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག་ཟེར། ཕུགས་བརྟན་ཧིང་ཤུལ་མ་ལུ་ཡུན་བརྟན་ཅིག་དང་ནང་བརྟན་ཧིང་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་འོང་ག། ག་ཅི་སྨོ་ཟེརཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་རོགས་དཔེ་ལས་སླབ་ནི་འདུག་སྨོ་ལགས། སྒོང་རྡོག་ག་ར་ཏེ་ད་བཱས་ཀེཊ་ཅིག་ནང་ལུ་ཇོ་ལ་ཅིག་ནང་བཙུགས་བཏབ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཇོ་ལ་འདི་ཤོར་བ་ཅིན་སྒོང་རྡོག་ག་ར་ཆག་འགྱོ་ནི་མས། བཟའ་བཏུབ་ཅིག་མེད་ནི་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་སྦེ་འགྲོ་སོང་ལེན་མི་འདི་ཚུ་ག་ར་གློག་མེ་འདི་ནང་བཙུགས་ཤུལ་ལས་གློག་མེ་གི་ཚོང་འབྲེལ་འདི་ལེགས་ཤོམ་འགྱོ་མ་བཏུབ་པ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་འདི་གི་ཏེ་ད་གནས་སྟངས་འདི་ཏེ་ད་ཕྱོགས་སུ་ཅིག་དང་ཏེ་ཐ་དུ་ཅིག་ལུ་ཐུག་ནི་མས་ཟེར་བའི་གི་ལོ་རྒྱུས་རེ་ཤེས་མི་འདུག། ད་དོ་རུང་དཔལ་འབྱོར་གྱི་རིག་པ་ནང་ལས་ག་དེ་སྦེ་གསུངས་ཏེ་འོང་། ནཱ་གི་ཞུ་མི་ང་ལས་ངོས་ལེན་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ད་མ་རྩ་ཡོད་མི་ཡོད་ཚད་གློག་མེ་གི་ནང་འགྱོཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་མས་ལགས། ལགས། ཏེ་མ་པ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གོང་འཕེལ་ཡང་ཏེ་ང་བལྟ་བ་ཅིན་ཏེ་གློག་མེ་གི་ལས་འགུལ་གྱིས་སྦེ་མེན་ན་ཟེར། ལགས། མ་པ་མེན་ན་ཟེར་མེན་པར་སྦེ་ཐད་རི་བ་རི་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ད་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཡར་རྒྱས་ཀྱི་ཚད་འདི་ད་ལྟོ་འབདཝ་ད་ཨིན་ཅི་7་ཨིན་པས་ལགས། བརྒྱ་ཆ་7། ལགས། ད་བརྒྱ་ཆ་7་ང་བཅས་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གོང་འཕེལ་འགྱོ་བ་ཅིན་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་གི་ལཱ་གཡོགཔ་གནམ་མེད་ས་མེད་ད་གོ་སྐབས་འོང་ནི་མས་ལགས། གཞན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་བལྟ་བ་ཅིན། དེ་འབདཝ་ད་ང་བཅས་འབྲུག་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ག་དེམ་ཅིག་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གོང་འཕེལ་ཚད་ཡར་འགྱོ་རུང་ར་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་འདི་ཡོད་ར་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་མས། ནཱ་གིས་གསུངས་དོ་བཟུམ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མ་རྩ་འདི་ཚུ་ག་ར་གློག་མེ་གི་ནང་བླུག་སྨོ་ཤིག། གློག་མེ་གི་ནང་རྐྱབ། དེ་འབདཝ་ད་ད་ཕན་ཐབས་འདི་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཕན་ཡོན་འདི། ལགས། ང་བཅས་ད་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་འདི་ག་ནི་ཡང་མེད་པར་སྦེ་ཨ་ནི་སྦེ་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ལགས་ལགས། ད་ཅི་ང་བཅས་ནཱ་གི་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་བར་ན་གི་ཁྱད་པར་གྱི་འདི་དཔལ་འབྱོར་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འགྱོ་དགོ་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་ད་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་ག་ར་ཏི་རུ་མས། ཏི་རུ་ཟེར་མི་འདི་དཔལ་འབྱོར་མས། དཔལ་འབྱོར་འདི་ལས་ཏི་རུ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འགྱོ་ནི་འདྲ་འབད་ག་ལས་འདི་ཚུ་ག་ར་རང་སོ་སོ་གི་ཏེ་ད་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་ག་དེ་སྦེ་ཏེ་ད་མ་གནས་པས་ན་མ་ཤེས། ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ནང་ལུ་ཁྱད་པར་སྦོམ་ཆགས་ཏེ་སྦེ་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་བར་ན་གི་ཁྱད་པར་འདི་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ཏེ་ཡར་སེང་འགྱོ་དོ་ཡོད་པའི་གི་སྙན་ཞུ་འདི་ཚུ་མཇལ་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ལུ་ད་འདི་ཚུ་ཡང་ག་ཅི་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འགྱོ་དོ་ཡོད་པས་ན། ནཱ་ག་དེ་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་བར་ན་གི་ཁྱད་པར་འདི་ད་ཡོད་མི་ཚུ་ཏེ་མེདཔ་བཟོ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་མེད། ཏེ་ད་མེད་མི་ཚུ་ཡང་ཨ་ཙི་ཙི་ཡོདཔ་བཟོ་ནི་འདི་འགན་ཁུར་འདི་ང་བཅས་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་འབད་རུང་ད་བཙག་འཐུ་ལས་གྲུབ་སྟེ་ཡར་སོངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཁག་ཆེ་བས་སྨོ་ཤིག་ལགས། དེ་ཅིག་ག་དེ་སྦེ་ཐུགས་བསམ་ཅིག་འདུག། ལགས་ལགས། རོགས་ཡོད་མི་ཆ་ཁྱབ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། ད་ཡོད་མི་ཆ་ཁྱབ་ཀྱིས་ལཱ་གི་གོ་སྐབས་རེ་གནང་སྦེ་སྦེ་ལེགས་ཤོམ་ཨིན་མས། དེ་འབདཝ་ད་འདྲ་མཉམ་འདི་ཐད་རི་བ་རི་མིན་འདུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ད་ཧེ་མ་ཨ་ནི་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་ཁྱད་པར་ག་དེ་སྦེ་འགྱོཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་དངུལ་ཁང་གི་སྲིད་བྱུས་འདི་ཟེར་ར་ཟེར་སོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན་ལགས། སྐྱིན་འགྲུལ་འདི་ཚུ་ག་ར་རོགས་བཟོ་གྲྭ་ཁང་སྦོམ་གཉིས་གསུམ་འདི་ཚུ་ལུ་འགྱོ་ནུག་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། དེ་འབདཝ་ད་ད་རེས་ནངས་པ་རོགས་འབྲུག་མངའ་བདག་རྒྱལ་པོ་གི་ལམ་སྟོན་གྱིས་སྦེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ minimum lending rate སྨོ་ཤིག་ལགས། དམའ་ཤོས་ཨ་ནི་སྐྱིན་འགྲུལ་གྱི་སྐྱེད་དམའ་ཤོས། ད་དེ་ལས་ང་བཅས་ཀྱི་ priority lending sector ཟེར་ང་བཅས་ཀྱི་ད་གཙོ་རིམ་ལས་སྡེ་གི་སྐྱིན་འགྲུལ་ཟེར། ལགས། ཨ་ནི་བཟུམ་གཞི་བཙུགས་སྦེ་སྦེ་ད་སྐྱིན་འགྲུལ་གྱི་ད་གོ་སྐབས་འདི་ང་བཅས་ན་གཞོན་དང་སོ་ནམ་པ་ག་ར་གིས་ལེན་དོ་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་གིས་སྦེ་སྦེ་ལེ་ཤ་གིས་ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཚོང་གི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་སྦེ་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་ན་གཞོན་དང་དེ་ལས་མི་ཉམ་ཆུང་སོ་ནམ་པ་འདི་ཚུ་ག་ར་གི་འོང་འབབ་དང་ཁོང་གི་དཔལ་འབྱོར་གྱི་གནས་སྟངས་ཚོང་གི་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་ཡར་སེང་འགྱོ་ནི་གི་འོས་འབབ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡོད་ཟེར་ཞུ་ནི་སྦེ་ཨིན། ལགས། ཏེ་ཨ་ནི་འབད་ནི་གི་ཁྱད་པར་འདི་མ་འོངས་པ་ལུ་མར་ཕབ་འགྱོ་ནི་གི་འདུག་ཟེར་མནོ་བསམ་གནང་ནི་ཨིན་ ལགས། ལགས། ད་དོ་རུང་ཅིག་ང་བཅས་ཀྱི་ས་གཏེར་དང་རྡོ་གཏེར་ཏེ་མའི་ནིང་ཟེར་སླབ་ཨིན་སྨོ་ལགས། ས་གཏེར་དང་རྡོ་གཏེར་འདི་ཚུ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཏེ་ད་གནས་སྟངས་འདི་ཚུ་ད་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཤེས་ཚད་དང་དཔལ་འབྱོར་གྱི་ཏེ་ད་ཁྱད་ཆོས་ཀྱི་དབང་ལུ་བཏངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་དེས་ག་ཟེར་མི་ཅིག། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་རྩ་ཁྲིམས་ཆེན་པོ་ནང་ལུ་ཡང་གསལ་རི་རི་སྦེ་བཀོད་དེ་འདུག། ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་གི་ཏེ་དེ་བཟུམ་གྱི་རང་བཞིན་གྱི་མཐུན་རྐྱེན་འདི་ཚུ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་འབྱུང་ནི་མས། རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་འབྱུང་ནི་མས་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱིས་ཏེ་ད་དེ་ནང་ལུ་ཡོད་པའི་གི་ཏེ་ད་མི་སེར་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་མེད་པར་ག་ར་ལུ་བགོ་བཀྲམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཐོབ་སྨོ་ལགས། ག་ར་ལུ་ཁེ་ཕན་ག་ར་ལུ་ཕན་པ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་འབྱུང་དགོ་ནི་མས། དེ་འབདཝ་ད་ལུ་ནཱ་ལུ་མཇལཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ར་གི་ལོ་ལྟར་བཞིན་དུ་ར་ཏེ་ད་ངན་ལྷད་བཀག་སྡོམ་ལྷན་ཚོགས་ཀྱིས་དེ་ནང་ལུ་སྙན་ཞུ་བསྡུ་སྒྲིག་འབད་ནི་འདུག། དེ་བཟུམ་སྦེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་ཁ་ཐུག་ལས་ནཱ་ཧེ་ལས་སྙན་ཞུ་འདི་ཚུ་བསྡུ་སྒྲིག་འབདཝ་ད་ལུ་དེ་ཚུ་བགོ་བཀྲམ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་མ་འགྱོཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་ཡོདཔ་དང་མེདཔ་གི་བར་ན་གི་ཁྱད་པར་ཅིག་ས་གཏེར་དང་རྡོ་གཏེར་ལས་བརྟེན་ཏེ་སྦེ་འགྱོ་སྟེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབྱུང་ངེས་ཀྱི་དབང་ལུ་ ཏེ་མ་པ་དེ་སྦེ་ཚུད་དེ་འདུག། ཡོད་དེ་ར་འབད་ཟེར་རུང་ཏེ་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབྱུང་ངེས་བཟུམ་སྦེ་མི་ཚོར་བས་ཟེར་བའི་གི་ཏེ་ད་ལོ་རྒྱུས་ཕྱམ་ཕྱམ་ལོ་རྒྱུས་རེ་ཐོན་སྦེ་འབད་བའི་སྐབས་སུ་ད་ག་དེ་སྦེ་མཇལ་དོ་ག་ལགས། ཡོདཔ་དང་མེདཔ་ཀྱི་ཁྱད་པར་འདི་ཅིག་ད་ནི་ས་གཏེར་དང་རྡོ་གཏེར་ལས་འགྱོཝ་མས་མེན་ག་ལགས། ལགས་སོ་ལགས། མ་པ་ས་གཏེར་གྱི་ཐོན་ཁུངས་འདི་ང་བཅས་རྒྱལ་ཡོངས་ཀྱི་འབྱུང་ངེས་ཨིན་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་མས། ད་ཨ་ནི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་རིམ་གྲོ་ཐོག་ལས་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་དགོ་པས་ཟེར་ཞུ་ནི་མས། ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ང་བཅས་ཀྱི་སྒེར་སྡེ་ལུ་སྤྲོདཔ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཀྱིས་མཐོང་ས་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། སྒེར་སྡེ་རོགས་ལས་མི་གི་ཆ་ཁྱབ་ཡུདཔ་ཐེངས་ཅིག་ཁར་ཕྱུགཔོ་འགྱོཝ་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ཏེ་ཕྱུགཔོ་འདི་ག་དེ་སྦེ་འགྱོ་འགྱོཝ་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ང་བཅས་ཨ་ནི་འབྱུང་ངེས་འདི་གི་ཐོག་ལས་ཚོང་འབྲེལ་འཐབ་ནི་འདི་གིས། ཏེ་ཨ་ནི་འབྱུང་ངེས་འདི་རང་བཞིན་སླར་མ་འབྱུང་བའི་ཐོན་ཁུངས་ཅིག་ཨིན་ལགས། ལགས་སོ། ཨ་ནི་ཚར་གཅིག་རྫོགས་ཞིནམ་ལས་ང་བཅས་ལོག་ཐོབ་ནི་མེད་ལགས། ལགས་སོ། ད་ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་ང་བཅས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གཞུང་གིས་ད་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ཨ་ནི་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་ནི་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་འཐབ་ནི་ཁེ་ཕན་འདི་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་མི་སེར་ཆ་མཉམ་ལུ་ ལགས་སོ། འབྱོར་ནི་གི་ཐབས་ལམ་འདི་ག་དེ་འབད་རུང་བརྟན་གཏང་དགོཔ་འོང་ཟེར་མནོཝ་མས་ལགས། ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ད་གཞུང་གིས་འཛིན་སྐྱོང་འཐབ་པ་ཅིན་ད་ཨ་ནི་བཟུམ་འབྱུང་ངེས་ཐོན་ཁུངས་འདི་ཚོང་གི་ལམ་ལུ་བཏང་རུང་ར་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ང་བཅས་ཀྱི་ཨ་ནི་འབྱུང་ངེས་ད་ས་གཏེར་གྱི་ཐོན་ཁུངས་འདི་བཟོ་སྐྲུན་གྱི་ཐོག་ལས་ལགས་སོ། ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་ནི་ད་དེ་ལས་འདི་ང་བཅས་ནང་འཁོད་ནང་བཞུགས་ཡོད་མི་འདི་ཚུ་འདི་ཏེ་ག་དེ་སྦེ་འཐབ་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་དབང་ཆ་ཨིན་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ཕྱིར་ཚོང་འཐབ་པ་ཅིན་ཨ་ནེ་སྦེ་ད་ས་གཏེར་སྦེ་སྦེ་ལགས་སོ། ཚོང་འབྲེལ་མ་འཐབ་པར་བཟོ་བ་ཅིན་གནམ་མེད་ས་མེད་ལེགས་ཤོམ་འོང་ནི་བཟུམ་ཅིག་ཚོརཝ་མས་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས་སོ། ཨིན་ལགས། ད་ ད་ལྟོ་ཚུན་ཚོད་ཀྱི་རིང་ལུ་ང་གིས་ནཱ་ཁྱོད་རའི་གི་ཉམས་མྱོང་དང་དེ་ལས་ཕྱག་ལཱ་གནང་གནངམ་གི་ཉམས་མྱོང་དང་དེ་ལས་ཁྱོད་ར་གིས་ཕྱག་དཔེ་གཟིགས་གཟིགསཔ་གི་ཤེས་ཚད་གུ་གཞི་བཞག་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ད་དྲི་བ་ཏེ་ཁག་དག་པ་ཞུ་ཚར་ཡི། ད་དེ་ཚུ་ག་ར་ཁྱོད་ར་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་ཏེ་ད་འཐུས་མི་ཅིག་སྦེ་བཙག་འཐུ་གྲུབ་སྟེ་སྦེ་ཡར་སོང་པ་ཅིན་ཏེ་གྲུབ་ནི་ནང་ལུ་ཁེ་ཕན་ག་དེ་སྦེ་བྱུང་ནི་མས་ག་ཅི་ན་ཏེ་འོས་འབབ་ག་དེ་སྦེ་ཡོདཔ་མས་ག་ཅི་ ཏེ་གསུངས་ཞིནམ་ལས་ད་ཁྱོད་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་མཇུག་བསྡུ་ནི་གོ་སྐབས་ཅིག་ཕུལ་གེ་ལགས། ལགས་སོ། ནཱ་མ་གཞི་ང་གི་ད་རེ་ཆེ་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ངོ་མ་འདི་ར་ང་གི་ཉམས་མྱོང་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ཉམས་མྱོང་འདི་ད་ང་གིས་གཞུང་གི་ལས་སྡེ་དེ་ལས་རྒྱལ་སྤྱི་གི་ལས་སྡེ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ཏེ་གཞན་ལས་འགུལ་འདི་ཚུ་ནང་ལེ་ཤ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་སྦེ་སྦེ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་འབྲུག་པའི་མི་སེར་འདྲ་མི་འདྲ་དང་འབྲེལ་བ་འཐབ་ཅི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ཏེ་ངོ་མ་འདི་ར་ངེའི་ཚོར་སྣང་ལས་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་ན་གཞོན་གྱི་དཀའ་ངལ་འདི་སེལ་ནི་འདི་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། ད་ང་བཅས་འབྲུག་པའི་གི་ན་གཞོན་འདི་ཚུ་འདི་ང་གིས་འབད་བ་ཅིན་ད་མི་སྟོབས་ལས་འབད་རུང་ལེ་ཤ་འདུག། ང་བཅས་ཀྱི་ནང་རྟེན་བཟུམ་ཚོརཝ་མས་ལགས། ད་ང་བཅས་ག་ར་གིས་ད་མི་སེར་ཡོངས་ཀྱིས་ན་གཞོན་འདི་ན་གཞོན་འདི་ག་སྨོ་ལགས། ང་བཅས་འདི་ཚུ་གི་བུཚ་དང་བུམོ་འདི་ཚུ་ཨིན་མས་ལགས། ཨ་ནི་ན་གཞོན་འདི་ང་བཅས་ཀྱི་ནང་རྟེན་བཟུམ་ཅིག་བརྩིཝ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཏེ་ང་བཅས་ཀྱི་མ་འོངས་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་གནས་སྟངས་དང་མི་སེར་གྱི་སྐྱིད་སྡུག་དང་རེ་འདོད་འདི་ཚུ་འདི་སྒྲུབ་ནི་གི་རེ་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་སྦོམ་ཡོད། ཏེ་ང་གིས་ད་ལྟོ་གསོལ་འདེབས་ཟེར་རུང་མཇུག་ར་གོ་སྐབས་ཡོད་པ་ཅིན་ཏེ་སྤྱི་ཚོགས་ཀྱི་ནང་ད་ང་བཅས་ཀྱི་གནད་དོན་འདྲ་མི་འདྲ་གི་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་དགོ་པས་སྨོ་ཤིག་ལགས། རྩོད་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་འབད་གྲོས་བསྡུར་གྱི་ཐོག་ལས་འབད་འབད་ང་བཅས་ཀྱི་རིག་པ་དང་བསམ་འཆར་འདི་ཚུ་བརྗེ་སོར་འབད་དགོ་པས། མཇུག་མཐའ་མཇུག་ལུ་ང་བཅས་ཀྱི་ད་སྤྱི་རུབ་ཀྱི་རིག་པ་འདི་སྤྱི་རུབ་ཀྱི་མཁྱེན་རབ་དང་ཝིས་ཌམ་ཟེར་སླབ་མས་སྨོ། ཨ་ནི་འདི་སྲིད་བྱུས་དང་ལམ་ལུགས་ལུ་འགྱོཝ་མས་སྨོ་ཤིག་ལགས། ལགས། ད་ང་གི་གསོལ་འདེབས་འདི་ག་ཅི་སྨོ་ཟེར་བ་ཅིན་མི་སེར་ལུ་སྨོ་ཤིག་ལགས། ད་ལྕོགས་གྲུབ་ཅན་ཨ་ནི་བཟུམ་ནང་བཅའ་མར་གཏོགས་ཚུགས་མི་ཅིག་ཏེ་གདམ་ཁ་མཛད་གནང་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན་ལགས། བཀའ་དྲིན་ཆེ་ ལགས། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ནཱ་གིས་དུས་ཚོད་བཏོན་གནང་སྟེ་སྦེ་ཏེ་ཁྱོད་ར་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་སྦེ་ཐོན་མི་གི་རྒྱབ་ཁུངས་ག་ཅི་ཨིན་ན་དེ་ལས་ཁྱོད་རའི་ཤེས་ཚད་དང་འཁྲིལ་འཁྲིལ་བའི་གི་ཏེ་ད་ལོ་རྒྱུས་འདི་ཚུ་ཏེ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་ཤེས། ཏེ་ང་ར་གིས་དྲི་བ་ཞུ་མི་གི་ལན་འདི་ཚུ་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་གསུངས་གནང་ཡི། ཏེ་བཀའ་དྲིན་ཆེ། ཏེ་ནཱ་ལས་མར་འབད་རུང་ནཱ་ལས་ཕར་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱི་ཏེ་རྒྱལ་ཡོངས་ཚོགས་སྡེ་གི་དང་འདོད་ཅན་གྱི་མི་ངོམ་ཚུ་དང་གཅིག་ཁར་ལུ་ཅོག་ར་འཐདཔ་སྦེ་ར་ཏེ་ད་ཁོང་རའི་ཁ་ཐུག་ལས་ངོ་སྤྲོད་ཕུལ་བཅུག། དེ་ལས་ཏེ་ད་འཁྲིལ་འཁྲིལ་བའི་གི་ཏེ་ད་ཉམས་མྱོང་དང་འབྲེལ་བའི་གི་དྲི་བཀོད་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་སྦེ་ར་ཏེ་རྒྱང་བསྒྲགས་ཞུ། ཏེ་འདི་ཚུ་ཨ་རྟག་ར་གཟིགས་ཏེ་ནི་ཐུགས་ལས་མ་གཡེལ་ཏེ་གཟིགས་ཏེ་སྦེ་བཀའ་དྲིན་བསྐྱང་ད་ཞུ་གེ། ལས་རིམ་གཟིགས་གནང་མི་ལུ་བཀའ་དྲིན་ཆེ།